Dalle háliidan Kárášjoga gieldda bealis buohkaide sávvat bures boahtima giellavahkkui mii lea 43. vahkus dán mánus, beaivvi 19.–25. Dát lea juoidá mii diibmá álggahuvvui Sámedikki bealis. Diibmá muitibehtet dalle lei eamiálbmogiid giellajahki ja Sámediggi lea dáhtton gielddaid gos giellaguovddážat leat ahte dat, dahje sii lágidit giellavahku jahkásaččat. Min giellaguovddáš lea badjelasas váldán ráhkadit prográmma dáid beivviide ja Kárášjogas leat dátge almmolaš ásahusat mielde. Namalassii skuvla, mánáidgárddit, Vuorká-Dávvirat, Dáiddaguovddáš. Dáppe lea prográmma sihke eallilan olbmuide ja mánáide. Nu ahte diet ovttasbargu boahtá leat hui dehálaš. Dehálaš dan dihte go boarrásat geardi dahje eallilan olbmot leat ovdamearkan gielalaččat mánáide ja nuoraide. Mun ávžžuhan nu ollu go vejolaš váldet oasi ja fitnet dáin sajiin gos prográmma lágiduvvo. Nu ahte gieldda bealis sávan buohkaide bures boahtima giellavahkkui. Bures boahtin giellavahkkui.